Dèyaq gø Gvray mòngkà kèní dvshatshìlv́m weí, pvlá vtv̄ng Vkàng Yesu Kristu wa we mòngkàí dvshatshìlv́m weí, 1 Yohan 3 tut 23 ciq, Yohan kàru 6 tut 29 ciq, 15 tut 17 ciq, dvgá mòngkà ciqrì taq gø v̄le. Dvzv́r Yohaní nøngmaq svng dèshvngāshà we dvbùshv̀ngkà shvlá vtv̄ng nø, angcè pè Yesu Kristu bø̀ng svng nøngmaq ká mì nø, tiq gǿ nø tiq gǿ vshòngké rà we, yalòng nø angí dèkv́m daqshà we dvkv́mkà íe, wae. Dvkv́mkà yalòng svng Vkàngpè Yesuí lv̀ngdø̀mø angò dvzv́r vjø̀ng ílv́m rvcv̄ng daqà we dvzv́r Polo yapèí gø shvdì ngò nø 1 Korintu 13 tut 13 ciq taq akvt v́l døng we nø kv́mnøt vlǿmrà nvng shóngnøt ya vshø̀m pv̀n íe, wae. Yarì kèní ring vtv̄ng we nø shóngnøt íe, wae. Yaciqla mòngkà kàrì nø dèni Vkàng Yesuí shini mèlù daqì ke rvgaq tø̀mø nøngmaqí kv́m nø cv̀nlv́m, yishì nø cv̀nlv́m, angò dvkv́mkà èíāìe. Nøngmaq shànshér pvlàcè tvrà vwànālv́m Gvray mòngkà èíāìe. Wervtnø shvlá vtv̄ng we Gvray nø Kàngpè Yesu íe, wa lòng dvda mì. Vkàng Yesu nø nøngmaq mònggàng vsvng rìò shvlá vtv̄ng èíāì, wa lòng nø gǿ nø tiq gǿ nøt mvcø̀n taq v́l dv̀ng vchúng dv̀ng washìlv́m í we shv̀ngkà íe. Vkàng Yesuí nøt mvcø̀n kaq svng, nøt mvcø̀n kaq lvpat kaq svng gvzá shvla dø cúnshì dvzá dèzá rì we íe. Ni vrv̀m cúnshàì we nònggùn kù ngà nø Vkàng Yesu yv́ng kèní luqtv̀m dø lúná mì we íe. Nøt shvlá, nøt dvshàlv́m, ang dang dang taq shaqcv̀mlv́m vhǿ mì dvgvp ang svng vjú røtshàí, røtshì vsvng nø la lúne, lá vsvng gø la lúne, bv́ngkà vkoqò gø kaq tánālv́m íe, wa we dvkv́mkà Mati 7 tut 7 ciq kèní 8 ciq taq èzíìe. Yeremi 33 tut 3 ciq taq gø ngà svng ègoshà èrøtshì nø ngàí vtv́nālv́m íe, táālv́m íe, wa we dv́nkà lú nìe. Vrá Vkàng Yesuí vná nò nø shvngøt we shvlá vtv̄ng kà nø Gvray ang móngdàn nvng ang døngman lòng svng vzv̀ng èlánøng wekvt ngàí namaq èrànøng pv̀n zílv́m shvmánālv́m íe wa nø Mati 6 tut 33 ciq taq èzíì we íe, èdv́nāìe. Vpè vmè vnvm vchvng rìé, Vkàng Yesu Kristu nø vyà pè mø̀í, màshvdì ngò pè gø mø̀í, nøngmaqí røtnì ke mvbø̀n ra lòng nø lún vdu lòng ni í we mvlú nì lòng nø pàrvt íe. Nøngmaq mvràí vgámkéò we gø v̄le, nøngmaq kv́mnøt màvlì rvtnø gø íe. Vrá mvkvm lakv́m vrøtnì rvtnø gø íe. Wervtnø dènila nøngmaq vjú røt daqì ke kv́mnøt kèní jø̀ngjǿng røt ràe. Vgámkelv́m í we vdè shìwvt mvrà vroq vchángshì ràe. Wedangí Vkàng Yesu Kristu nvng malgvp vrv̀m, rvtø̀ vrv̀m, ní vrv̀m vcv́n ràe. Darì dvgvp Gvray kà dvtutshú Esaya maq, Elisha maq dø vdè nøt vdóng taq Gvrayò shànshér pvlàcè nvng tiqdø tvp v̄lì kvt nø nøngmaq lvpat taq shvlá vtv̄ng Vkàng Yesu Kristu èíāì we íe. Vrá Vpè Gvrayí nø nøngmaq svng jø̀ngjǿng dìng dø døngman dø èshù ngì pè íe. Yadø shóngnøt døng ngv̀ng we Vkàngpè kaq nø kadvgvp gø gur mvdaq, vkang mvdaq, tiqlv̄ngcè Vkàng Yesuó nàkang nìnø nàkang døni dvshà we yvk we vhǿmlv́m vdu longe. Døngman we màrv̀l màcat we tvrà mvdø̀ng lòng nø Vkàng Yesu wàwà íe, dvgá tvrà màvl wa nø Yohan 14 tut 6 ciq taq shèngø nìe. Wervtnø shvlá vtvng pè í we døngman tvrà nvng gø̀nshaq angké angkàng pè nø Vkàng Yesu Kristu èíāìe. Nøngmaqí kadvgvp gø cv̀nlv́m pè íe. Vpè vmè vnvm vchvng rìé, dvgá lamboq màvl, dvgá lamboq lá mvdaq. Vpè Gvray Vkàng Yesu Kristu nvng shanshér pvlàcè nø nøngmaqò vlǿmshìrà, nøngmaq dvkøqshìrà, máshìrà, vdè lvpat beni høqshaq dvchúl nø cv̀nlv́m nø Vkàng Yesu Kristu wàwà íe. Dvciq lvpat angò shóngnøt vdóng taq dvbùlv́m shvlá vtvng shóngnøt shvlá nøt dv̀nzø̀ng pè nø Vkàng Yesu Kristu wa íe. Wervtnø shvlá vtvng, mòngzø̀l vtvng, jejú luq vtvng pè Yesu Kristu kèní laq mvrv́lshàí wa nø dvshat we v́ng na ròe.